Simi ye kishekiphe shiaye kesha, Alhou ye simi küta shi kime cheni kesha. Alhou tsa ye ningu vilo kiu piani kea, ningu tla ki hipau lo kugharuni shiane. Ningu no atuqu shi kughanisha keu ye, simi ye kishekiphe shiaye kesha. Bible lo ithulu akeu ye, kishekiphe shiaye, Israel shiaye, likhi no kishekiphe shiaye ke. Alhou no ashiaye hipau kishelu keu ye, ashiaye hipau vecheo no ayeghi lo shiaye kütami kümtsü kümgha sünike ghenguno ke. Bothubo akhe 22 ajo 18. Eno Jisü Khristo no ashiaye hipau lau no ighi keu vecheo no Alhou kimiji tipau shipukulu ke. Ampeu Jisü ighive thiu Juda milikhi no kishekiphe shiaye kumo vai. Ikemu timi khukhumu Jisü Khristo shou pululuvekemi ye kishekiphe shiaye, kishekiphe lagha, eno akimthe shiaye shilu vai. Tiye atuqu Peter akhe 2 ajo 9 lono ithulu ani. Itaghi ningu no Galatian mi akhe 3 ajo 28 lono ishi ithulu ani. Ikemu Jew mi ngo Greek mi dolo, akhemi ngo ilai kimi dolo, kiptimi ngo tochimi dolo kütüqo keu kahai, kughengu nongu kümtsü Khristo Jisü gholo lakhi shivai. No eno ino simi keghenguno, no eno niye kishekiphe shiaye kumoe. Ikemu no eno ino Khristo mi keghenguno, noye kishekiphe shiaye, niye kishekiphe shiaye ke. Cholimi, tsüngumi, pano kiu kiu shiaye shiaghi pinamu, pano Jisü Khristo shou pululuvegha ye, paye kishekiphe shiaye, kishekiphe lagha, eno akimthe shiaye ke. Ningu no akiniu kughanisha keu ye, Alhou ye simi küta shi kime cheni kesha. Rome mi akhe 2 ajo 11 lo ishi yepe püane. Kughengu Alhou ye aghi juchemoe. Itaghi ningu no Apostle mi akhe 10 ajo 34 lono 35 lo ishi ithulu ani. Ikehu Peter no pithu. Kuchou no Alhou ye aghi kuju khapi ino vethalu vai. Ikemu shiaye kümtsü gholo, khukhumu pa sümsa, eno achipiu shikeu ye ikhi kulpu shichene. Itaghi ningu no Luke akhe 8 ajo 19 lono 21 lo ishi ithulu ani. Khugho, Jisü paza eno pa thiküzümi no pa püsani ighi keghulo kilo, pa khopemi no asütsa tipau pesü, Jisü lau pi keghulo kilo, Jisü no ishi khochile. Khunono Alhou tsa chilu no ti pape cheni keno, pano iza eno ithiküzümi. Alhou ye nono simi keghenguno, ino simi keghenguno tipau kihine shiamoe. Ikemu noye eno niye pa tsa chilu eno tipau pape ani pepe amu keno, tipau no kihine shiane. American Civil War ghulo kilo, tili minister lakhi no Abraham Lincoln vilo ishipe. President, ningu aküpülükhini, Alhou ye aküküna kije hipau lo ningu gholo ane. Tili Abraham Lincoln no ishi khochile, niye tipau ghenguno imlo samoe, kughengu Alhou ye alo küthüthü achipimi gholo ane. Ikemu ino imlo sakeu, eno ino nikhua keu ye, ni eno nigha khu ye, Alhou küdau aghilu pelo pinikhuane. Alhou ye alo küthüthü achipimi gholo ani. Simi ye kishekiphe shiaye kepi, phakha kepu kahai. Alhou ye simi küta shi kime cheni kepi, kümsa kepu kahai. Ikemu kuchou no, ningu no Alhou pelo, ni simi khakhetsü peni shiagha ye, ni simi qo ye Alhou tsa chilu, eno tipau kekhe lono khima sanane. Eno tipau vecheo no Alhou no simi khakhetsü nani, no eno ino simi kime chegha ye, noye Alhou tsa chilu, niye Alhou tsa chilu, eno Alhou pulo ye keu keno, tipau küxü khima sanane, eno tipau vecheo no Alhou no, o vecheo no, i vecheo no, simi khakhenane. Alhou she.